Urhobo we rhi nobọ re ya na ruo na o. Mavọ, orua re Guọnọ ọghanghanre avwanre? Wan do. Nonẹ ẹdẹ ọfa e vwo yono ephẹrẹ avwanre. Nonẹ avwanre yono kpahen Esereta vwẹ Urhobo. A je hẹ ibieta rẹ uvo: a, e, ẹ, i, o, ọ, u. Ẹ na yen a gbẹro phiyọ. Idje evo rẹ eta rẹ Urhobo ri vwo ẹ: ẹfẹn, ẹdẹ, ẹto. Ku wo vwẹ idje efa kpahenphiyọ kẹ avwanre. E yono kugbe. Urhobo we rhi nobọ re ya na ruo na o.